Azul d rrbeḥ fell-awen kunwi kunemti ara d-iwalin tadwilt n wass-agi. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣur-wen s lferḥ d ameqqran, anda ara d-sewjdeɣ angul. Wigad ur yeẓran ara d acu i d angul, aseggas i iɛeddan xedmeɣ-d yiwet n tedwilt akkenni, anda i d-sfehmeɣ amek ara d-nini agaṭu de l'anniversaire s tmaziɣt, ad t-id-nini angul n umulli. Tadwilt-nni kkseɣ, ttmenniɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben, ar deqqal ad d-uɣaleɣ ar ɣur-wen. Ar ɣur-i setta tmellalin akk d ufenǧal n sskeṛ. Yeɛni deg ufenǧal-agi ad ilint 11 n tɣenǧawin timeqqranin n lmakla n sskeṛ. Ad t-id-stebɛeɣ daɣen s wagil, ḥwaǧeɣ afenǧal, wigad ur yeẓran ara d acu i d agil, d lfarina. Deg-s ad ilint tɣenǧawin tmanya timeqqranin n tɣenǧawin n lfarina. Ayɣer i sxedmeɣ aman-agi ḥman, yeɛni mačči ḥman, rɣan, i wakken kan, yeɛni, ad yefsi sskeṛ-agi meqbel ad yaweḍ ɣer lfur. Akk daɣen d tmellalin-agi ma yella kan semmḍit. Ḥwaǧeɣ ad t-rwiɣ 5 dqayeq ar 6 dqayeq s uṛubu-agi ufus n trisiti. Ma yella kan s ufus kan, yeɛni ad iɛeṭṭel, ad yeṭṭef 10 dqayeq ar 15 n dqayeq. Ad ɛeddiɣ ad rreɣ lfarina-agi s lemḥadra, ur ilaq ara, yeɛni, ad d-ssufɣeɣ nnefs-agi lkulli, axaṭer tella yuli-d. Mi ara nerr lfarina s leɛqel kan, i wakken kan ur ɣ-txessi ara. D acu, ur ilaq ara ad neɣfel, ama yella kan lfarina-agi ad teffer, yeɛni ma ulac ad d-teddu akken, yeɛni, d awren mi ara teww. Ilaq ad nẓer, ad neɛlem yerwi akken iwata lḥal. Yeɛni ad yaɣ lḥal rriɣ lfur ar 180 ad yeḥmu, mkul yiwen, yeɛni, ɛla ḥsab n lḥamu n lfur-nwen. Yeḥwaǧ ad d-yeww ɣer 40 n dqayeq. Yeɛni, ad wen-d-iniɣ wellah ma ẓriɣ amek ad sfehmeɣ ssniwa, yeɛni kul yiwen ad yessexdem ssniwa ayen i yessexdam. D acu, nekkini sɛiɣ ssniwa n setta tmellalin, imi i yi-terreẓ, xedmeɣ lkaɣeḍ-agi i wakken kan, yeɛni, ad d-rnuɣ teɣzi ɣef sawen. Yewwa-d, ilaq-iyi ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ, syen ad t-gezmeɣ ɣef tlata idurra. Wwḍeɣ-d ɣer wanda ara d-reqqɛeɣ angul-agi, dɣa aql-i ḥwaǧeɣ crème chantilly akked ccikula-agi n wewren, yeɛni d lkakaw, akked daɣen d lkaramel, rriḥa n lkaramel, akked snat n tɣenǧawin n sskeṛ yeẓden, winna n wewren, sucre glace. Rriɣ-as snat n tɣenǧawin n lkakaw, ad d-yefk ṣṣifa d taqehwit, ṣṣifa n lqahwa. Syin ɣer-s ad t-ssebzgeɣ sponge-agi, angul-agi, imi i t-gezmeɣ ɣef tlata iberdan. Yeḥwaǧ ala xaṭer ur ilaq ara nettu ur yesɛi ara udi, ur yesɛi ara iɣes n ugaṭu. Ilaq ad t-id-ssebzageɣ s waman d sskeṛ neɣ s waman akked tamemt. Ad d-yelxes akk akkagi. Syen ad ɛeddiɣ ad s-rreɣ la crème chantilly-agi. Lukan ad wen-d-iniɣ texdeɛ-iyi la caméra ass-agi sin iberdan, yella d acu ur d-skelseɣ ara. Mi selɣeɣ mkul taḥnunt, ad s-xedmeɣ ccikula-agi, ad rreɣ taḥnunt sufella, ad ssebzgeɣ s waman, ad s-rnuɣ daɣen smis tura ad t-sleɣeɣ s tḥelwiṭ-agi. Ad rnuɣ tayeḍ sufella, umbeɛd taggara i lkulli sufella, ad t-id-xedmeɣ kan d acebḥan. Ccɣel crème chantilly-nni ur s-rennuɣ ara acemmek, ad yeqqim kan akkenni d acebḥan. Yeɛni qrib ad d-awḍeɣ ɣer taggara n tedwilt, qqimet-d yid-i. Deg mi t-selɣeɣ akk akkagi sufella, twalam-d ulac d acu i s-xedmeɣ i crème chantilly-agi, ur s-beddleɣ ara ṣṣifa, sdaxel tella s ccikula, ma sufella ad tili am udfel, d tacebḥant. Syin ad t-rreɣ ɣer umkan n tasmuḍi anda ara d-yesbek. Syin, yeɛni yezmer ad yeqqim ssaɛa. Syin ɣas nekkini ad d-swejdeɣ ccikula ara s-rnuɣ sufella. Xtareɣ-d i wakken ad t-reqqɛeɣ irkelli s ccikula, yeɛni ilaq ad rẓeɣ taɣert-agi, ad s-rnuɣ cwiya n uyefki, yeɛni ad ilint xemsa tɣenǧawin n lmakla timeqqranin n uyefki, i wakken kan, yeɛni ad tili cwiya teḥluli. Ccikula-agi, yeɛni, ur yi-d-teffiɣ ara akken i bɣiɣ, teffeɣ-iyi-d d tazurant cwiya, tecba-yi-d Rebbi rebɛa tpakiyin n ccikula, laqent-as sebɛa tɣenǧawin timeqqranin n lmakla n uyefki. D acu, tin i d-yeggran akken nniɣ, rniɣ-as cwiya uyefki akken ad teḥluli ciṭuḥ. Ma daɣen areqqeɛ-agi ad t-id-reqqɛeɣ, atan ad serwateɣ kan, imi, yeɛni, ur yi-d-teffiɣ ara ccikula-agi akken d lebɣi, mi ara surgeɣ ccikula ɣer sufella, mačči akk ɣer yiryuf-agi kan i bɣiɣ, umbeɛd dikin ad tettuddum akkagi ɣef ukessar. Qliɣ ad s-rnuɣ crème chantilly-agi daɣen ad t-id-reqqɛeɣ akkagi. Ad s-rnuɣ les fraises. Ad ḍelbeɣ deg-wen amek i teqqarem i les fraises s tmaziɣt. Nekkni, si lǧiha-nneɣ, werǧin i sliɣ les fraises s teqbaylit, les fraises-agi s tefransist. Llan wigad i yi-d-yennan neqqar-asent tizway, nekkni neqqar tizway i lfakya nniḍen. Ula d lfakya, awal-agi n lfakya, ur ẓriɣ ara ma yella kra s tmaziɣt, neɣ ala xaṭer yettemcabi ɣer wawal n taɛrabt. A wen-d-iniɣ aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, ttmenniɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben aṭas, aṭas. I wigad ara d-yernun d ijdiden, tzemrem ad tɛefsem ɣef tqeffilt i yellan ddaw tedwilt-agi. Ad tt-tafem d tazeggaɣt, ɛefsut fell-as, akken mi ara d-xedmeɣ tidwilin i yecban tigad-agi, kunwi ad ken-id-txebbar d imezwura. A wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit.